Me mo ti anvi, tann enpe kamarad Ram koze la, mo ti anvi pran enpe zot letan sitie sa lagrev la, sirtou ke o debi, kamarad Snipe, sa gran kouraz, sa gran lenerzi ki ti ena alepok. Me mwa, mo ti anvi nou tou rapel, lagrev la arive an 79, me ti ena enn kouran politik dan Moris, depi mem 10 an avan, li ti reprezante par MMM. Pa MMM antan ki enn parti ki, kouma nou kone, aster li pe rod vot, pe rod eleksion, me MMM antan seki li ti ete, enn mouvman antikapitalis. E antan ki sa mouvman la, dayer, seki explik kifer ti ena bann kamarad Lalit, kamarad ki zordi la, ti dan MMM kouma enn kouran, parski MMM ti kouma enn mouvman. Ti ena bann militan avek enn bon konsians, avek enn konsians politik bien kler, antikapitalis, ti ena enn konsians politik sosialis. E sa bann miting MMM, ki pe vini depi atraver pei, ant sa bann lane la, se ti bann diskour antikapitalis. E MMM ti etrwatman lie osi avek GWF. Dayer, negosiater prinsipal GWF ti Paul Bérenger. Donk, nou bizin konpran osi, donk, kan sa lagrev la arive an 79, ena deza enn konsians politik antikapitalis bien larz dan pei, dan boukou sekter travay, e dan boukou sekter bann zenn osi. E apre osi, rapel, ti ena bann revolt bann etidian an 75, et cetera. Donk, kan sa lagrev la arive an 79, nou bizin get li dan sa tram, donk, avek sa propagann e sa lalit, apel sa lalit militan. Malerezman, dan komin la, tou pe apel li militan zordi, me nou bien kone li militan aster la. Me nou bizin realize ki ti ena enn veritab lalit militan ki ti pe deroule depi pe vini 70, 71, 72, 73, 74, pe vini. Li ti koumsa. Donk, se ladan, sa explik boukou osi kifer enn bann dirizan sa lagrev la, li ti Paul Bérenger, bien ki, kouma mo finn dir, laliny lagrev la limem, li pa ti laliny Paul Bérenger. Li ti konpreansion ki bann kamarad Lalit de Klas ena, pou nesesite ki mwayin organiz enn lagrev. E la, mo le repet seki inportan la, li ti bien, bien inportan ki bann kamarad Lalit de Klas al fer reynion, ki li 20 dimoun, 30 dimoun, 40 dimoun, 100 dimoun, dan kwin laboutik, fer reynion, reynion sindikal. Bon, e kouma dir reynion, mo pe inklir miting osi, sirtou miting. Fer miting dan bann landrwa kot labourer, artizan reste, fer enn seri miting lor problem IRA, e osi lor problem POA, problem saler, problem kondision travay, problem demokrasi sindikal, et cetera. E sa bann miting la ti pe fer san ki okenn lider sindikal ti prezan. San, par exanp, ki Paul Bérenger ti prezan, li ti fer par bann kad SILU, li ti fer par bann kad UASI, se bann militan Lalit de Klas ki ti pe koze, e se bann travayer ki ti pe koze. Pou bann kamarad kouma Kade, Daniel Savrimoutou, bon, pa ke mo trouv zot figir, de trwa mo trouv, mo trouv zot prezan. Bon, nou bizin konpran, ti ena sa lanbians politik, sa konsians politik ki ti pe vini la, depi sa mouvman antikapitalis ki MMM ti ete, fode touletan nou repete ti ete, parski tou pou sanze apre, kouma nou kone, e li pou sanze bien vit apre lagrev 1980, lagrev de lafin, lagrev 1980. Lerla, ou pou trouv ki Bérenger fer enn konferans de pres, ki li anonse li retir li kom negosiater GWF, e lerla, ou trouve ki, enn kote, li enn bon debara, li enn bon debara pou GWF. Me li ti an mem tan enn signal a kapitalis ki mwa, Paul Bérenger, ki MMM napa pou aret atak sistem kapitalis. Bon, e li arete. Aster li pou administre li, li pou fer, li pou zer li, li pou manage li, sipozeman pli bien. Bon, vwala. Donk, mintnan, dan lagrev 79, premie zafer ki nou bizin realize, avan mem lagrev la koumanse, minis travay gouvernman alepok ti Youssouf Mohamed, vinn lor televizion, vinn explike lagrev la pou ilegal. Anfet, sa lalwa IRA la, li fer tou lagrev ilegal. Li fer enn zafer extraordiner ankor. Li met bann prosedir ki ou bizin swiv pou fer enn lagrev legal. Bon, mwa bien la. Li met bann prosedir, donk, si ou le fer enn lagrev, ala ki ou bizin fer. An gro, seki li dir ou, ou bizin deklar enn litiz, apre ou bizin negosie, apre minis ena pouvwar ranvoy ou divan IRC, divan PAT, ninport enn bann zistwar, enn institision ki zot ena la. Si ou fer tousala, ou donn ou preavi de grev, ou gagn fer lagrev. Me seksion lalwa dir, minis gagn pouvwar a ninport ki moman deklar enn lagrev ki swiv prosedir, donk ki ti legal. Li, li gagn drwa dir, bon, apartir mintnan, mo deside, sa lagrev la pa dan lintere lekonomi, pa dan lintere pei, pou enn sipor laba, li fer enn lagrev legal vini ilegal. E sa, enn zafer ti extraordiner. Li ti pran bann travayer, pran mem dimoun pou bann inbesil. Kot li kapav fer nwar vinn blan, blan vinn nwar, kan li anvi. Par sel lefet ki li enn minis, parski sa dan enn seksion laba. Donk, li pa etonan, li ti telman absird ki enn lagrev pou li vinn legal, li bizin fer seki minis dir, e kan li fer li, la isi, li bizin pou transforme ilegal. Donk, li pa etonan ki travayer ti bien merd, e so bann diskour, Youssouf Mohamed ti pe vinn fer lor televizion, e so bann diskour ti pe relaye dan bann lagazet osi. Parski lagazet pa ti an faver lagrev ditou. Bann lagazet kouma Le Cernéen, lepok ti existe, li dir ou se bann taper lamem ki pe fors travayer al fer lagrev dan tablisman. Se sanse Bérenger donn lord so bann militan. So bann militan kominis ki pe fer travayer. Sa ki ete propagann la, ou ti kapav lir dan Cernéen alepok, e dan lagazet osi, parey. Kan lagrev koumanse, la pa ti ena okenn sinpati, okenn anvi pou konpran kifer sa bann revandikasion ki ti enimere la, IRA, ogmantasion saler, semenn 40 er, rekonesans sindika, pa ti ena okenn explikasion lozik, rasionel pou inform piblik morisien lor sa bann revandikasion dan enn fason obzektif. Pa ti ena sa. Ti ena enn propagann anti-travayer, anti-lagrev. Donk sa enn bann problem ki lagrev la ti ena avan li koumanse e letan li koumanse. Nou gagn problem, donk, ek lalwa atraver minis travay. Nou gagn problem bien vit avek lagazet, enn obstak. Parey di kote, mo dir, linformasion osi, MBC TV, tou sort bouyon anti-lagrev gagn drwa vinn lor televizion, fer program lor, kont lagrev, pa enn minit, pa enn zour, ou trouv enn reprezantan sindika. Par exanp, Paul Bérenger, li sindika, li pa gagn drwa al lor MBC explik pwin de vi travayer. Okenn prezidan bann sindika ki ti inplike dan lagrev zame inn invite dan MBC TV pou al prezant pwin de vi travayer an piblik. Blokaz total. Ou tann enn sel son laklos, ou tann son patron, ou tann son gouvernman. E sa bann problem la, aster kapav dir inn diminie inpe dan lesans, ena, mo apel sa rezo media sosial ki zafer, ki fer aster ena enn lot zouti pou bann travayer, bann sindika, kapav ena sans pas zot mesaz avek teknolozi modern, me 40 an de sela, ena sa monopol la. Gouvernman ek patron ena monopol lor MBC TV, lapres donn enn sel son de klos. Mintnan, ena lot nivo problem ki pou mwa li pli grav ankor, ena so kote propagann, ena so kote violans. Kone, tou mouvman lagrev, sirtou enn mouvman lagrev zeneral, kouma nou pe explike par bann kamarad avan, enn mouvman de grev parey, li pa met zis an kestion sistem ekonomik kapitalis. Lagrev 79, li ti plis ki sa. Parski li met an kestion fondman mem sistem politik isi. An mem tan ki li pe met an kestion drwa patron pou lisansie, drwa patron pou pa rekonet sindika, drwa patron pou obliz travayer travay plis ki 40 er par semenn, li met an kestion ki rol bann politisien, ki rol parlman ena, nou trouve ki rol MBC ena, me li met an kestion parlman, ki rol lexekitif, seki nou apel gouvernman, kabine minis, ki zot rol kan ena enn konfrontasion direk ant klas travayer e klas anplwayer. Parski dan lasosiete, pena zis sa de klas la. Ena bann klas kouma mwa, koumsa, bann ti bourzwa, ena bann etidian, ena bann lezot klas osi. Sa bann klas la, zot pa kapav spektater pandan lontan. Zot tou kone, bann kapav ena enn boul rouz dan vilaz, tou dimoun pou sorti pou gete. Me parey, tou dimoun ti pe gete ki pe arive ant klas travayer, ant klas kapitalis. Nou trouve ena enn group bann ti bourzwa dan lapres, li prefere atak travayer, pou gagn travayer. Me li osi ena bann lezot dimoun ki pe trouve ki kalite linzistis ena dan sa sosiete la, ki pe trouve ki arive, ou pa, dan nou konstitision dir ou gagn drwa rasanble, ou gagn drwa form sindika. Letan si nou fer sindika, patron, alor nou pale si nou. Me ki kouyonnad? Ena enn problem la. Ou dir ou enn demokrat, me kan travayer anvi reprezante par seki li swazir, ou pa aksepte. Li pa posib ki se patron ki swazir kisannla reprezant, ki sindika pou reprezant travayer. Be li ti koumsa ena 40 an de sela. E ena enn paket dimoun ki li kapav pa travayer, ki li pa ti dan lagrev, me li pa pou dakor ek sa rezonnman la. E li trouve donk ki travayer ena rezon, ki sistem la pa bon. E la li koumans konpran, pa zis sistem ekonomik la ki pa bon, li konpran sistem politik, bann politisien pa bon. Akoz sa, li dan lintere gouvernman sey aret lagrev la le pli to posib, avan ki tro boukou dimoun konpran e donn soutien politik a lagrev la, ou enn soutien ideolozik a lagrev la. Akoz sa osi, letan bann la pou tou, bann seki pou sipoze spektater, letan zot trouv lakoz travayer, letan zot trouve ki gouvernman, se rezonnman la pa bon, li vinn danzere politikman, li vinn danzere mem elektoralman pou bann politisien. Parski dimoun kapav dir zot, be ki ou ti fer dan lagrev, ki ou ti fer, ou pe dimann nou vot? Be ki ou ti fer kan travayer ti pe lite an 79? E lapozision, li al lamerd mwa, alor pou pa kapav reponn sa bann kestion la, ou ti dan lot kote zot. Ou ti inn baleye. Bon, mazine nou 79, pa etonan ki an 82 ou ti gagn 60-0. Kan ti pe koz bann lefe politik, ena osi bann lefe politik e bann lefe elektoral sa lagrev la. Donk, kan dimoun krwar, kan dimoun vre, bann la ena rezon. Ena boukou zefor fer pou pa koz lagrev 79. Mwa, mo ti dan formasion amerde, kan mo tann dimoun dir lane de brez. Lezane de brez. Sa pa li pe koze la, zot koz 69, 70, 71, 72. Konpran? Mwa, mo pa ti la, mo ti pou tann dimoun 69, mo pa ti koz. Me pou mwa, pa labrez, lezane de flam. Sete 79, sete 80. E sa ki mwa, bann orater dir ki mark listwar Moris, li mark so listwar politik, li mark so listwar elektoral osi. Donk, li ena, li osi, donk, li pou res pou mwa touzour enn rezervwar dan listwar. Kot dimoun ki interese, dimoun ki konpran ki arive. Parski la, tou pa get gam la, la, ena Bagatelle, ena, donk, nou balkon, ena bwar sik laba, tou. La, pe fer zefor pou transform travayer an konsomater, an dimoun ki al fer shopping. Sa ki andire travay, zot pe dir ou, ou pa travayer ou, bann shopper. Sa ki pe arive depi enn bon bout letan. Enn trouve ki pe arive an Frans, ti dir Franse, dir li shopper, la gete li trouve dan bez, kas ki li gagne, pandan, mo krwar, lor 40, 42 semenn. Zot ankor pe mobilize lor sa problem pouvwar dasa. Me ki ou enn shopper si ou lapey feb? Ankor ou krwar tou pou korek pou toultan? Li pa vre, li pa vre. Akoz sa, pou mwa, lagrev 79, li pou enn gran, li ankor, li pou touzour enn rezervwar lide, rezervwar kot nou ena tir bann lexperyans ki ena, ena deza bann zenn ki prezan zordi, ena bann zenn travayer, ena de zenn ki pa zordi dan sa lasal la, me li pou ena akse. Par exanp, mwa, mo kone, par exanp, lor website Lalit, ena boukou linformasion lor seki finn deroule. E kan bez pou leve, e bez la pou vini. Kan kriz politik, kriz ekonomik e sosial pou vini, ou pou trouve ena ki kontribision lagrev ti ena. Mersi.